Maak ôi aơ he tâm mâp măt ndrel, jêh ri yơk mbah ma Kôranh Brah. Jêh ri rŏng nau nhêt sa tâm êp ôi aơ. Tâm ăp nơm he ndrăp nuih n'hâm. Jêh ri vơt nau nhêt sa khư ueh ta năp Brah Ndu. Jêh ri nau he puăn nây, jêh ri nau ăn. Jêh ri he lŏ mprơ đŏng. Nau mprơ 240. He păng mprơ. Ăp nơm he, rŏng nau nhêt sa ôi aơ nau Kôranh Brah. Mâu jêng nau bu rŏng ti lŏm tiang ôh, lah he nkah nau Kôranh Brah Yêsu Krist he, nơm jêh Păng ma yor khân ay may jêh ri gâp. Tâm ban rŏng nau ăn ma Kôranh Brah. Tơlah bu nơm geh nau prăp tâm pă uănh, he pơk ndrel tâm n'ha 37. Ta gâp dăn răk gay ma he răk ndrel trong treh nê. Tơlah he saơ jêh, jêh ri gâp dăn răk. Ta gâp sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may pô aơ: Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu ma bu, Păng sŏk piăng lĕt, lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri Păng mĭn piăng lĕt. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may. Ƀư hom pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư hom pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp, tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Yorlah tâm ăp tơ̆ khân may sa piăng lĕt aơ, nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar Păng văch. Yor ri bu nơm sa piăng lĕt, mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah, mâu tâm khư ma săk Păng, nơm nây ƀư tih đah nglay săk, jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri lĕ rngôch bunuyh bu nơm nhêt sa, ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng lĕt, mâu lah nhêt kachok aơ. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ri ƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Ơ ma Kôranh Brah, ăp nơm he, rŏng nau nhêt sa ôi aơ, jêng may he sek uănh ăp nơm he lor. Ê kăn he, nau măt gâp mbơh sơm. Nau yô̆, nau rŏng, nau tâm rnglăp, tă bơh Kôranh Brah. Ăn ma mpôl phung kon ôi aơ, tâm rnglăp ndrel, rŏng nau nhêt sa tâm êp. Hay ngăn ngên, nau ngăch, nau nđêh nji, Kôranh Brah Yêsu Krist hŏ dơn jêh ta si tâm rkăng, ma yor mpôl phung kon geh măt ôi aơ. Săm yô̆, săm nkah, săm nti, ăn hên rŏng nau nhêt sa di, khư, ƀơi nau Kôranh Brah, nkah tâm nau mĭn ngăn ôi aơ. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, kachok tâm ntĭt jêng mham, kapŭng đŏng tâm ntĭt jêng nglay săk, ma yor mpôl phung kon, Kôranh Brah hŏ chra jêh ta si tâm rkăng, ăp nơm hên, ăn hên sŏk dơn ma nau nanê̆. Ta năp Brah Ndu Mbơ̆, ta năp Yêsu Krist Kon Brah hên ueh. Nhhơr jao kapŭng kachok aơ tâm ti Kôranh Brah. Lah ueh ma Păng năp Brah Ndu, jao lĕ tâm moh Kon Păng Yêsu Krist. Amen. Dăn phung mprơ khân păng lŏ mprơ đŏng. Gâp geh nau ngơi ê, bơh nô bu chroh he gĭt. Gâp geh nau chi nô ma ra, gâp geh mâu tât. Gâp geh ông Lui ma ra pă nau Brah Ndu ngơi. Gâp ta ra mâu geh ôh chi lah program. Gâp mâu tâm mâu ta na ka gâp mâu sa. Lah tâm khay bơh năp aơ gâp hăn bi jot hôm, kon pơh mâu gâp ma hăn. Ka gâp mâu sa, ăp mông, ăp nar, gâp ma gâp rĭng. Lĕ nau ndrăp, ndrăp ndơ ba, hay là păng mâu rio chi. Ndrăp nau Brah Ndu ngơi, rbŭn tâm mông a nê, păng geh mông rbŭn kuŏng. Nê chi nau gâp mbênh ma he rbŭn kuŏng tâm puăn gâp. Geh ma nti nau Brah Ndu ngơi, ăn ma lĕ mâu che. Lah ueh Kôranh Brah. Gâp ăn ông Lui tâm gâp bu sa lor ma păng ueh nau Brah Ndu ngơi. Tổng quan chúng ta đặt sự cầu nguyện trước. Dăn Kôranh Brah gŭ ndrel, lah he sĭt mâu lah hăn, lah geh nau chêh brah khó khăn. Cho bu klô me kon ăn geh nau suă. Yor tâm nar ri bu beo sĭt nê geh nau tât ta Corona đŏng. He rvê đŏng jêng yor lah gŭ ndrel tâm nar he. Geh nau ba lah hăn ăn geh đăp mpăn. Mông aơ he yor măt bu sa. Yor lah ueh ma Brah Ndu bơh kon trah he ueh. Đŏng ông Lui păng pă nau May ngơi, bi păng Huêng Brah May, jêng chă uănh kăp kơl păng, bu tôr măt nau mĭn. Yor nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Khlay ngăn, hên dơi gĭt rbăng lĕ ôh, tơlah mâu geh Kôranh Brah săm nti, săm ri, săm nti. Hên dơi saơ nau nê. Kôranh Brah kơl ông Lui geh pă nau May ngơi, kăp bơh Kôranh Brah nau, geh ma lĕ mâu che kăp iăt, dơi gĭt rbăng yor trah tâm ban nê. Lah ueh pa đăch Brah Ndu, nhhơr sa kô trong aơ tâm ti Kôranh Brah. Jao lĕ tâm moh Kon Brah Yêsu Krist. Amen.